Iri wane hunkuna video wo, iri wane ɲa fo sin fo no go ga hã, a ne nga wane TikTok ra, nga si hin ga te message boro fo se, boro kulu si hin ga message te nga se, hala mate no nga ga te ga wane wo bonza. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, nin kulu kaŋ bay kaŋ ni wane TikTok konto ni si hin ga te message boro fo se, boro fo si hin ga message te ni se, video wane ni wane no. Wala binde ni gonda ɲa fo sin fo kaŋ nga mo wane konto yaadin no, a si hin ga message te, i si hin ga message te a se, to, video wane ma partager a do. Inshallah, da a na video wane guna, kulu a wane problème wane a ga a gérer. Kaŋ manti nda kukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Hala ba iri ga furo wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana abonné ga, ma abonné ga. Araŋ video like, araŋ video partager, a ma to iri wane ɲa fo sinay do. Zama boro boobo gonda problème wane, inshallah. Kaŋ manti nda kukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Inshallah, mate kaŋ cine ni di ya-cine, sohõ ni ma ka ni wane TikTok konto ra ya-cine. Sohõ ni ma guna ne beene. Da ni wane TikTok konto ni mana te a se mise à jour, ni ga di sorro ize hinza fo go ne wo. Da ni te a se mise à jour mo, ni ga di a mate kaŋ cine wo no go ya-cine. Sohõ ni ma naana flèche izo boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se paramètre alhaalo wo, ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ganda, ni ma candi ka ganda, kala ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se signaler un problème, ni ma cliquer a boŋ, neewo no kaŋ ni go ga di wo, ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, ni ma hin suuru, a ga hayo ni se ya-cine kayna. Da ni wane réseau ga gaabu bumbo, en même temps a ma to ga funda ga feeri ya-cine. Ay wo gonda réseau problème se no araŋ di a na ay gaay ya-cine kayna. Sohõ i ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di neewo wano ihinkanto do, kaŋ ni ga di boro dessin ize hinka alhaalo, nangu kaŋ a ga daŋ ni se interaction, ni go ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se interaction. Sohõ ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se hantum yaŋ ne. Sohõ ni ma candi ka neewo nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se message direct. Sohõ ni ma ka ne message direct do, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ, ni ma hin suuru kayna. Sohõ a go ni da ya-cine, a ga feeri ni se mo haray ya-cine. Sohõ da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ka hala ganda bananta neewo wano kaŋ ni go ga di. Sohõ ni ma ka nangu kaŋ ni ga di autre, autre. Sohõ ni ma ka ni ma cliquer autre wo boŋ ya-cine. Kala suuru, faransi ciina ga ba ga te. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Ni ga di neewo a ga daŋ ni se oui, neewo a ga daŋ ni se non. Ni ma ka neewo kambe ɲa dessin alhaalo kaŋ ni go ga di go ga ye ganda haray wo, a boŋ no ni ga naanu. Ni ma si koy ga naanu ne haray wano kaŋ go beene. Sohõ ni ma ka ni ma naanu ne haray kambe ɲaŋo kaŋ ni di go ga guna ganda haray wo, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di wo. Ne ganda hantum bananta koyne, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, ni ma hin suuru kayna, ni ga di koyne a ga ye ka, a ga feeri a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ da a kande ni se mo haray ya-cine, message kaŋ ni ga hantum i se, manti message iri kulu kaŋ dumi no ni du no ni koy ga hantum i se bo, kaŋ ga naŋ i ma ni wane messagero feeri ni se. Sohõ message ay ga a gisi araŋ se ne écran ga kambo ga haray, araŋ ma koy ga message copier, araŋ ma ka ka a daŋ. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di message ne, iri wo ma furo ka a za. Nga ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, message kaŋ ni ga hantum i se ne. Mate kaŋ cine ni go ga di message ne, ni ga hin ka a capturer. Da ni na capturer, inshallah, video bananta iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da araŋ na message capturer, araŋ ga te ga koy ka a sambu ka hantumo, araŋ ma hantumo koono copier. Kaŋ araŋ ga ba foto ga no araŋ ga hin ga hantumo copier, inshallah, araŋ ma kay day ga video guna kala a ma to nga me. Ok, mashallah, sohõ mate kaŋ cine ni go ga di a ga ka ni se ya-cine, da ni hantumo daŋ ga ban, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se envoyer wo, ni ma cliquer a boŋ, ni ma envoyer. Inshallah, da ni to ka na envoyer, i ga ni no 24 heures, han fooyaŋ mo semaine hinka, semaine hinza, inshallah, i ga ye ka ni wane messagero feeri ni se, ni ga hin ga te borey se message. Da Irkoy te video kaanu ni se, ni du a ra beeray, ni nafa nda a, ma sintin nda video like yaŋ, da video partager yaŋ. Sohõ i ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da araŋ na foto capturer kaŋ wala hantum ya-cine, da araŋ na capturer, mate kaŋ cine araŋ ga te ga koy ga hantumo koono copier, kaŋ ga naŋ araŋ ma hantumo paste ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ mate no? Alal misali, i ma deedandi wane ga, sohõ i ma wane capturer. Sohõ i ma capturer ya-cine mate kaŋ cine araŋ di i na capturer ya-cine. Sohõ i ga ka ya-cine, i ma deedandi nangu kaŋ me i ga ba, i ma candi ne ya-cine. Da Android no go ni se, zama ay si goy da iPhone. iPhone koy kala a ma hin suuru. Sohõ ni ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma fatta ni wane no-din. Sohõ ni ma ka neewo wano kaŋ ni go ga di. Da ni sinda wane wo, nangu kaŋ a ga daŋ ni se translation wo. Lalle Android baayaŋ kulu no, i booba kulu no ga kanda wane, ni ga di a ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma furo a ra ya-cine. Da ni sinda mo, ma koy ni wane Google Play Store ra, ni ma a télécharger, sohõ ni ma furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se Enter text, Paste, sohõ ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se English, French. Sohõ ni ma ka ne ganda, ne kamera wo alhaalo kaŋ ni go ga di wane wo, kamera wo kaŋ ni go ga di ne wo, ni ma cliquer a boŋ. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne haray, ni wane foota do haray, nangu kaŋ ni ga di ni wane footay go ne haray. Sohõ ni ma cliquer ne ya-cine. Sohõ da ni cliquer ne ya-cine, foota kaŋ ni capturer ni ga di a ga ka ni se ne haray, kambo haray, looko ra haray. Sohõ ni ma te mate? Ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, en même temps ni ga di kaŋ hantumo, da ni gonda connection ni ga di kaŋ hantumo a ga na hayo, a ga na translation ni se ya-cine, ka dake ni se français boŋ. Da manti faransa no ni ga ba, da ingila no ni ga ba, ni ma naana neewo kaŋ ni go ga di, flèche izo kaŋ go neewo ya-cine, ni ma naana boŋ ya-cine, ma naana ciina kaŋ boŋ ni ga ba. Da ni ye ya-cine ni ga di a ga ye asali ciina kaŋ boŋ ni na haya copier ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ da ni te a se yaadin, mate no ni ga te? Sohõ i ma ye faransi ciina boŋ. Sohõ ma tabbatar ni ma sambu ne wo no ni ga za. Da ni copier te ni ma guna hantumo kaŋ bora ci, zama ni di wo ne wo TikTok wo no. Sohõ ni ma sambu ne ganda hantumo wo ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ga naana ka gay hantumo boŋ ya-cine. Ni ga di a kande ni se boogize fo, ma candi ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ da ni candi ya-cine ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se copier ne wo. Sorry. To, neewo ganda ne kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se copier wo ya-cine. Sohõ ni ma di ni ma copier ya-cine. Za ni to ka copier ka ban ya-cine, da ni ka nango kaŋ ni ga message hantum ni wane TikTok ra. Alal misali, sohõ i ma furo i wane TikTok ra, i ka i mo ne tuusu ga ba day. Sohõ i ma hin suuru, i ma naanu ka tuusu. Manti TikTok ra hinne, danga wane i go ga te misali day no TikTok ra, zama TikTok ra no wo-din bumbo ka. Sohõ ni ma ka, ni ma naana boŋ ya-cine. En même temps ni ga di hantumo din kaŋ ni copier, nga ne a ka ni se ya-cine, ni ga ni har a boŋ ya hinne no baani samay. Ne mo no ay ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video ku kayna wala? To, kala ma hin suuru.